Va ora in onda Casa Stipancich. E cos' xe sta roba? Ah, no so, dovesi eser la sigla. E bon, va ben, ah. Te me gavevi dito anca ti, scusa, sa. Basta che cominci, però. Ma sì, dai, un atimo, cosa? Ah, no xe finì ancora? Ma no, un poco de pazienza, deso comincia. E alora? E alora? No te disevo mi cusì, scusa. Brian, per cortesia, ti puoi spostare un sbicchio che devo zuccare il tappeto giusto un attimo più in qua? Ah, ben, dei. Oh, eccoci. Oh, eccoci, sei arrivato? Ma sì, son qua. Oh, Brian, come xe? Eco, beh, no pol andar mejo, dei, insoma. Ah, sì, Ciano, ma dove ti eri imbucato? Ma ero di là adesso in cusina, stavo forbindo un attimo per terra, perché prima... Orca, cosa? Cosa è successo? Ma niente, avevo ciolto un poca di acqua in una mastella e mi è sbrisciata di mano. E cosa, hai spanto tutto per terra? Sì, buono, ma niente di grave, ho zanettato tutto. Ah, bon, ma sicuro che non ti serve una stracchia per sugare? No, no, no occorre, è praticamente tutto assutto, non c'è problemi. Bon, bon, perché non volessi che resti tutto slavacchiato. Ma Marisa. Dimmi. Scusa un attimo, puoi vignire di là un salto? Sì, Ciano, adesso arrivo. Ecome qua, cosa te volevi farme veder? Dove te ga spanto? Ma no, no, no volevo farte veder, solo chiederte una roba. E bon, dime. Cosa te ga dito che xe tuto per tera, e tuto... Slavazado, Ciano, se te ga spanto l'aqua in tuta la cusina, qua. Sì, go capì, ma come te gavevi dito, slava...? Ah, no te sa come che se disi per talian, e se disi slavacchiato, slavacchiato, Ciano. Ah, slavacchiato? Ma sì, per talian no se pol miga dir slavazado. Ah, bon, ti te ga fato scole. Sì, dai, tornemo de là. Bon, bon. Eccoci, Brian, siamo tornati. Ah, beh, se averà anche inacorto, no? Ma sì, bon, amore, adesso andiamo al bagno, va bene? No, beh, ma io non ho bisogno di andare in bagno. Sì, bon, ma andiamo, dai, ciappiamo un poco di sole e ci facciamo un tocchio. Ah, beh, lo puoi portare al Pedocchino. Ah, sì, sì, tanto Brian può entrare dalla parte delle donne, vero, Brian? Ti piace andare al Pedocchino? Vardilo, xe za in aqua che nuda. E bon, allora adesso preparo la borsa, ciogo la crema che non ciappi una solata. Ecco, sì, brava. E dopo il sugamano, quello grando, che ti puoi distirare. Giusto. E un altro per sugarsi bene quando che viene fuori dell'acqua, che non ciappi malanni. Eccolo. Il cuscinetto che si gonfia soffiando, il pallone. Sì, sì, giusto, ma di magnare niente? Ah, sì, vero, anche un do frutti, così, perché se no gli resta sul stomico se gli faccio un panino. Ah, beh, te pareva. Ma allora, quando andate, stasera? No, no, adesso andiamo, dai, che il sole mangia le ore. Za finì? Eh, sì. E come? Cusì, cosa vuoi? Ma mi volevo andare avanti, scusa. E va ben, te speti fin a lunedì. Eh, sì. E bona. Ma sì, dai, cosa, che furia te ga? Ciò, che avrò fato anche scole, ma no capiso ste robe. Strano, ti te ga fato scole.